अरे बाप की सो जितेन भाई, देखो सरी, पटेल बा का बगीचा में कई संतरा लगी है यार। अरे हाँ रे, आज पटेल बा निगरानी पे भी नी है। हाँ, मैं रोज सोचूं खाबे की, पर पटेल बा यहीं रे, तो मैं खा नी पाऊं। आज कोई भी नी है, खाला अपन तो तोड़ ला। हाँ, हाँ, चलो, चलो। अरे, अरे, कहाँ चढ़े? अरे, कई दादा इना संतरा का झाड़ के उबेड़ेगो कई? अगर पटेल बा ने थारे देख लियो नी, तो थारे उबेड़ देगा। इतना तो संतरा लग रिया है यार, इनमें से तोड़ ले। अरे हाँ दादा, इतना तो लग्या ही नीचे, हाथ पोंच जाए, यहीं से तोड़ ले नी, क्यों झाड़ पे चढ़ पे जाए? हाँ, हाँ। अरे जितेन भाई, एमे कितना संतरा लग रिया है यार, अपन तो एमे से तोड़ ला। हाँ, हाँ, तोड़ ला, तोड़ ला अपन एमे से ही। तोड़ लो। जितेन भाई, पटेल बा आगा। कहाँ है, कहाँ है? मैं तो मजाक कर रियो थो। ओ रे जानवर, ऐसा टाइम पे ऐसी मजाक मत करया कर तू। ले तोड़ दे रे जल्दी। तोड़ दे, तोड़। तोड़ लो, तोड़ लो। जितेंद्र, जितेंद्र, पटेल बा आ गया। अरे कहाँ गया, कहाँ गया? अरे नहीं, मजाक कर रियो थो। अरे की तो रे। अरे दादा, अपन संतरा चोरी करने आया और तू ऐसी बात करके मारे डरा रियो है, मारे हार्ट अटैक लाएगो कई? फटाफट संतरा चोरी कर लाओ, निकले यहाँ से। हाँ, चलो, चलो। अरे जल्दी। जितेन भाई। अरे अबे कुण आगो? अरे कोई भी नी आयो, या देखो क्रेट पड़ी, अपन एमे संतरा तोड़ ला, गनसरन बाजार में बेच देंगा। अने पटेल बा ने देख लिया तो? अरे नी देखे पटेल बा, मैंने की तो सरी आज कोई भी नी है, तोड़ के न बेच देंगा, अपना बैलेंस होन का पैसा हिट आएगा। अच्छा, चलो, अच्छा, चलो। चलो, चलो, ले ले। ये बड़ी अच्छी बात कही यार। ये आजकल की औलाद है नी, नटुम भी नी सुने। मैंने इनसे बोली थी कि लसन मत बोओ, फिर भी इनने है नी 10 बीघा की लसन बोई है। और अब लसन को भाव कई है, 3000 रुपये क्विंटल। ओह नो! इनी लसन से अच्छो तो मारो संतरा को बगीचो है, जो मारे 1 साल में 2 लाख रुपए देवा के जाए और 1 से 1.5 लाख रुपए का गऊ बेच दूं मैं। पर इनी औलाद होन के घुसी थी लसन, नटुम मारे बर्बाद करना तुली है। अच्छा, बात तो सही है। ये भगवान, क्या जुल्म है। 3 से 4 घंटा होगा मारे एक जगह बैठे बैठे। एक काम करूँ, बगीचा को राउंड लगा याऊं, नी तो मालूम पड़े कई कुछ संतरे तोड़ भी लग जाए। भरा गए रे क्रेट, थोड़ी और बची, अपन असो करां के भर के लेके फिर चलां। हाँ। ये फंस गया सीएम। तोड़ लो, तोड़ लो जल्दी। अरे बाप रे, ई कौन है जो मारे संतरा के बगीचा में संतरा तोड़ रिया है? चोरा चोरला होन, मारे संतरा होन चोरी कर रिया है। Oh no! अरे बाप रे, सो जितेन भाई, सही में भी पटेल बा आ गया अब तो। अब कई होएगो रे? अच्छा, अबे कई होएगो तमारो? अबे मैं बताऊं तमारो कई होएगो। अरे छोरा, न्याव रे करण अर्जुन, अपना संतरा का खेत में चोरला होन भरा गया। अरे जल्दी आओ, किनंग मर गए, चोरला होन आ गए अपने खेत में। जितेंद्र, मार तो नी खाना संतरा अंतरा, मैं तो भाग रियो। अरे वो तो भग गयो, पर तम दोई मत भग जाजो, ये तमारा घरे आके तमारा हाथ पाँव तोड़ दूं मैं। अरे छोरा होन, कां मर गए, जल्दी आओ रे। हाँ दाजी, कई होगो? अरे छोरा होन, तो वहाँ के घरे कई पड़्या? ये देखो, अपने संतरा का बगीचा में चोरला होन भरा गया। कई मालूम कने कितना संतरा तोड़ ले उनने। जाओ, पकड़ के मेरे पे लेके आओ उनके। हाँ। चल जाओ। चोरला भरा गया संतरा का बगीचा में। कई मालूम कने कद का आ गया। क्यों रे छोरा होन, कोई की इतनी हिम्मत नी है कि मारा संतरा का बगीचा में आके एक संतरो तोड़ ले? और तमारी इतनी हिम्मत कि तमने एक क्रेट भर के संतरा तोड़ लिया? अरे छोरा होन, देख कई रिया, इनका पाँव में इतना मारो कि इनका पाँव तोड़ दो। हाँ, रुको, रुको। कोई भी नी मारेगो। पटेल बा, तम एक काम करो, ये सारा संतरा का पैसा हमसे ले लीजो, पर हमें छोड़ दो। कई, तमसे संतरा का पैसा ले लूं और तमारे छोड़ दूं? अरे, जदे तमारे मार खाने को इत्तो ही डर लगे, तो तमने संतरा तोड़े काय सरू? अरे छोरा होन, तम देख कई रे, मारो नी। हो। अरे रुको, रुको, एक बार और रुक जाओ, बस एक बार। अरे पटेल बा, तमारा हाथ जोड़ू, तमारा पग पड़ लू, बस आज का छोड़ दो, बस आज का। आज का बाद तमारे खेत में लात नी धरांगा हम। अरे तम तो पहले मारे ये बताओ कि तमारे संतरा की चोरी करने केने की थी? अरे पटेल बा, इनने जितेंद्र ने की थी संतरा चोरी करवे की, असके पटेल बा नी है, चला अपन तोड़ लाए। अरे पटेल बा, यो झूठ बोल रियो, मारे पे झूठो इल्जाम लगा रियो, यो ही लेके आयो तो यहाँ की जगह। पर पटेल बा, हमने दो दो संतरा खाया बस, और तमारा जितना भी तोड़े सब यहीं रख्या। अरे छोरा होन, ये दो तो एक को एक नाम ले रहे है और अपने बेवकूफ बना रहे है। इनने जितना भी संतरा खाया नी, इनके इतना मारो, इतना मारो, सारो इनको रस निकाल दो। हाँ दाजी, छोटा दे लटकी। अरे हाँ, मारो इनके। आज का बाद हमारा अरे, आज के बाद चोरी नहीं करेगा।